Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай табадахи ангиин һурагшад Цынгуев Алдар, Васильева Нарана, Цыбиков Очир. Бата Базаровай «Биирхүү тэмээн». Тэмээн ямаантай тэгшэ талада золгоһоор, харгы хажуутай хани ёһоор урижа, ажабайдалай асуудал тушаа хөөрэбэ. Ямаан, шимни ямар зохёогүй муухайбши, харан гэһэм, хахагүй заахан байбалши. Яһамни заа бэзэ. Ямаршье хохидол үзөөгүй. Миигэрхэ багтал минии нюуршаг шарайташ халдахагүй, бишыхан хатангир бэешни гутаана. Борьбо дээрэ борсо болоо бэшэ адли, набтар сээжэш набшаһан соогуур нарбайна. Теэд ногоон хайрын найтан зүлгэ амтатайл. Газар тэбэримэ гажанхай хүлөө харыш. Гээд тэмээн тэндэ таһа биса энеэбэ ха. Боронхы дүрсэтэйш, бүхэн зоо дээрэ бүхэгүй, арьяагаараа бэртэйш, ахагаа хаахал ханжуулаш, наранһаа нааша намһаа томо байха, хэн байхаб. Томолто даа, хоол тунгааха багта түлюур гүт? Уулын дээгүүр үлыгөөд харахаар хүзүүтэйб, ямаан шэнги ядууе дорые үзөөгүйб. Багахан ямаан байрадаа хүрэжэ ерэһээр, гэшхүүр дамжаад, гэрэй оройдо гараба ха. Тэндэһээ уруугаа тэмээн тээшэ хандаба. Тэмээн абгай, пээ, тусадаг ха юмта тэнгэрие. Амилхань бэрхэтэй, агаар шэнгэн байбал, дэмы хайрхаад, дээгүүр хаража зобонхаар, газараа тэбэреэд, галгижа ябаха дээрэл.